What's up, people? Welcome back to my channel once again. Kaganv ting sang si mei tang hei ni. Sei hei nang le ai ariu da cham the. Kumna sei hei ni hou gay kamei tuang Ruangmei tuang music video ni tau tau viral tatna bammei ni. Luguan khou sa tho, acting khou sa tho, puanpiu khou sa tho tau tau. Tau tau zuk tuang ni peyna khang hou gaymei, nuh gaymei lu khat khou hei reaction video kasepna khang twna meic gaynamei ma khou phungc guanglou datna bam e. Mi tuang music video zanc ruina, ai rui nang ta zian e twna samei tuang music video hei meic gaymei khang phungc guanglou datna bam the. Kumna mi tuang music video hei actress kakaipei tuang channel khou, Lansinmei Kamei twna samei tuang channel khou pat thaulouna bammei tuang music video e. Kumna mi tuang video khou ta peyna meic guayna gulouna ni, zauclouna gay gaymei tuang comments ni share swlouna, o twna tuang DJ Action tuang channel back thang ruina zaenghuay datmei tuang the. Kumna mi tuang music video khou tabui tabui nai bo, tabui tabui hou gaymei, tabui tabui howmei kathuicna ni, nangniw rui ning patmei kathuicna tei mi tuang music video zauclouna comment swlou padiu khang tithaynamei tuang the. Kummei thei thu meic guayna mixzot kailou cham khou, D N Lan Production twna sa e. Peyna khang gaymei tuang de, special thanks Lebi Kamei, Kalun Gaylu Kamei ni. Peyna khang nai the list. Return, Return, LK Return kaw e. Featuring Dihsilung Kamei, wow bro. Nuh mak ge. Featuring Lansinmei Kamei. Looks. Lungning khou kakamna rilou bammei a lungla, bro Langgunthai. Suaina sa dau kan ni the. Meic how makmei da khou hei ai rui nang ta zian e. I love you. Mei twn hei ni ai salou ni, lu lakang tei ni, meic how makmei dak khou hei ai rui nang ta zian e salou ni e. Tina ni meic how makmei da khou sa nung ni kummei thu ni, tau hei kandih khou peyna khang howti how lakmei peyna nai ni. Maansei samei katuang katuang private private life de play da. Mei tei, heipui tei kum bam thi tui nui, heipui tei kumna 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 ni. Nangniw khou face sw taloumei nai tei tu comment swlou o. Kummei tuang thiak kha peyna khang tau kandih khou tana bam tuang nai tu. Kum thina mei lu khou samei kumna, meic how makpui da khou ai rui nang khou sa ni, ai rui nang ta zian e hei tei ni, hei tei the. Lyrics pou tho. Ai rui nang ta zian e. Ta sa da khou, bro Langgunthai tuang ni lu hei gay thu rui kingai ngam e ni, katuang lu latkaeng ni. Mi guayna hei peyna khang tat sw nuhmei tuang ni, lungthu khou kaigin ra, kaigin phut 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 twmei tuang lakang khou peyna khang sinswna peyna khang swan e. Kumna akhatna salou ni, bro Langgunthai tuang gaymei khat ni, zian e samei hei, bro Langgunthai rui samei hei, zian e ni, karam zian ta, kathuk gutmei ram zian tei zian tu, karam sa tei ni kinglou zauc tei ti de, baihmei tuang de. Singer pui zanc ruina Kalun Gayliu Kamei kaw e. Nice one, nice one. Singer pui ra nai de nuh de. Lung khou nai bammei zianmei rui dai hin ni. Sw ganv daipi puang, sam ngau lungtang sini, lungthu zei rui swan kai ti ran, bantiang sin tip ran ranna, hei dina chi, nang pam khou. Kandih kapum ganv bammei, nai riu ruina mit kan sini tu e. Hei line se ni, mei zam lyrics a, zau ti ni. Kandih tuang neih riu ruina mit kan sini, sa na. Tiki nang anei tuang ramzian thu mit lage. Twna samei tuang lakang hei. Peyna zau ti hei tuang lakang hei ni. Ada mei guay ni kini sang kho. Gan bam ni di nang khang rui. Sabas. Lungning khou kakamna rilou bammei a lungla. Kakhatna khang rui kapna lou bammei tuang puat khat thu nai de. Mei hou makmei da khou hei. Ai rui nang ta zian e. Si, si, si ni. Ai rui nang ta zian e. Bai mai tuang ni. Costume thu, wow. Costume lam khou salou ni e, sam thu. Akai, taimei tuang, ram tuang, piu e ram e, tu bammei ha. Samei thu taimei ni kazauh timei thu. Pon piu tei, piu manu ma tuang. Mix swlouna. Hou ai e. Kum ram hou gay. Costume sa tu mai ra de. Acting. Nang rui tak pui bam kathuina khou hei. Ai bam e. Na nunc rui ni, ei tawmei tuang lakang ta. Nung nung khou lou o, ti tuang e. Kamei bam e, ti tuang na, ai bam e, ti tuang na. Pingna khama khe pwlai. Zianmei le ni. Tat kacham, kandiu khang ai bam e, ti tuang e na. Lung sang phukmei nunc rui sa tuang e, mei la hei. Duipui guay tip sini. Kachen ma ke aram zia. Tau mei tun ha, mei tun hei si. Kandih khou nai bammei duipui ruina, sa na. Zianmei khou sa de tu. Kandih khou nai bammei thing siang guay ni, kolom sw bam sini i pha lage. Duipui guay ruina, muk sw bam sini i pha lage. Nang ta zianmei khou. Tu tuang e na ni. Kaba ta, lyrics le tu bai de ki thu example ta tu tuang e. Peyna khang. Kathuk karu gutmei tuang. Peyna khang ni. Mi tuang lu hei peyna khang. Kaman gukmei lu e. Zau da khou. Kagan thui aram zian hei. Kandih khou nai bammei. Yes, kandih khou nai bammei. Kachen ma ke aram zia. Kagan thui aram zian hei. Singer pui ra de matching sw hak pwlai de mei lu le ni. Rilou bammei a lungla. Wada. Dau kan ni the. Mei hou makmei da khou hei. Ai rui nang ta zian e. Ai rui nang ta zian e. Directed by Gyanan sa e. Ai rui nang ta zian e. DN Lan Production. Peyna khang, costume sa tu, design ni, decoration, adu ada peyna khang gut simei tuang music video hei mei ha. Mei the, asei ai rui na ni, alung khou lou ngam mak na. Channel tuang owner ta sina. Ai reaction video kasem ni e twna permission la mak ge tiki. Permission la mak sini ai peyna bam ngam makmei tuang alung khou nai tuang ai rui reaction video peyna sw ni tuang. Mi tuang music video khou ni peyna khang gay simei tuang kalam khat nai biang ni peyna khang sw suimei tei howloumei ganv khou ni mi lungning khou reaction sw mak ngam makmei tei nai kum biang ni na. Mi tuang reaction video hei kasem bi tuang e. Kumna mi tuang video khou hei, khou thaumei khou rui na ni luaimei nganv. Zau suina zauloumei khang ta daina thun ku e. Na kaniw tuang ram ryanra tei ai rui ni chaklou e. Ni hei di kum nang ryanra kan ni. Costume khou thay mak ge ni. Makeup khou thay mak ge. Decoration swmei khou thay mak ge ni, peyna khang kaganv gut sina mi tuang music video hei kasem kan e twna ai rui lwm e. Kaniw tuang team kaguayna tei ni peyna khang appreciate swmei tei daw ni pi tuang e. Swsuina sw bam dat pudiu khang kani actor actress kanei tei ni, bro Disinmei khatni sister Lansinmei kanei tei ni, kan sw bu laimei tuang music video ni movie thaymei ni mi khou kailou datna ni, meic gaymei tuang kahawmei tei tikimlou dat pu twmei tei salou dat ni pi tuang the. Meic guayna ruina kahawna ni bam kan e. Peyna khang mi tuang actor actress nei tei peyna khang meic guayna ruina kahawmei tei how pat re tuang e. Kumna lungning hanloumei makna kandih khou simei azu sa guang bam pu sini, mi kaguayna khou tei kareylouna ni, meic guayna khang kummei tuang gaymei tuang talent tei, nangniw tuang talent gaymei tei show swlou pu twna salou ni pi tuang e. Kumna mi tuang music video hei Lansinmei Kamei twna samei tuang channel khou upload swloumei tuang the. Kumna mi tuang link tei atuang description khou lou puni. Meic guayna gut zauclou lana subscribe khatni share, likes, comments tiilou pudiu khang meic guayna khou DG Action tuang bak thang ruina request sw dat re. Kumna katang kanac khou gay gaymei tuang video hei ni pat thaulouna ni bam puni e twmei tei lwm gay e. Kumna meic guayna support swmei tuang lun tei lelou pu twna ai khamnam khou salou ni pi tuang the. Khou thaumei khou rui luaimei nganv mi tuang music video khou mikzat kailou khang ta daina thuanc ku e. Thank you.